Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá, mi kúdó mɛkpíkpɔ́n. Mi sɔ́ dán mì ǎ, Hwɛ̌tɛ́ Wǔhunsa nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ jló ná ɖɔ xó dó xwe e ɖu wɛ è ɖe ɖo égbé ɔ́ wú, ɖó ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpaa ɔ́, mɛ bǐ ɖo Yɛsɛnmímɛ́ sín tejijɛ flín wɛ. Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka bɛ́ gbɔn? Xwe ko yi 1990 mɔ̌ ɖíe din, bɔ Yɛsɛnmímɛ́ ɔ́, é jɛ te dó ahwanvú Jezu tɔn lɛ́ɛ jí hwenu ɖěe yě ɖo aga bó ɖo ɖɛ xo wɛ é. Bɔ égbézán jí ɔ́, nú Yɛsɛnmímɛ́ jɛ te sín azǎn ɔ́ ko sɔgbe hweɖěbǔnu jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo nǔ xo wɛ bó nɔ ɖo awǎ jɛ wɛ. Mɛ e ná dó gbe unkɔ unkɔ lɛ́ɛ nɔ dó gbe unkɔ unkɔ, bɔ è nɔ ná mɛ kplɔ́n káká bɔ sɛzán mɔ̌hunkɔtɔn nɔ fó, bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n nɔ jɛ acɔ́ lobo nɔ nyɔ́ se ɖo mɛ bǐ xwíí sín tó mɛ. Nǔ e mǐ jló ná ɖɔ égbé ɔ́, é sixú gbɔn vo kpɛɖé nú énɛ́ ɔ́. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mi nú mǐ ní sɔ́ tɛnmɛ e jɛ xá Yɛsɛnmímɛ́ jɛ te sín xwe ɔ́ sɔ́ jó n'i. Izlayɛ́li sín to ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe nɛ́. Xwe ko yi 1990 mɔ̌ ɖíe, bɔ ahwanvú Jezu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, Jezu ɖɔ nú yě bó ɖɔ lé yě ní nɔ te ɖo Jeluzalɛ́mu, yě má yi fí ɖěbǔ ó, ɖɔ émí ná sɛ́ gbɔdónúmɛtɔ́ ɔ́ sɛ́ dó yě, émí ná sɛ́ gbɔdónúmɛtɔ́ ɔ́ sɛ́ dó yě, bɔ é ná ná yě hlɔ̌nhlɔ́n ɖé, bɔ yě ná mɔ tɛn bó nyí kúnnuɖetɔ́ émítɔn ɖo Jeluzalɛ́mu, ɖo Judée gbé ɔ́ bǐ jí, ɖo Samalíi gbé ɔ́ bǐ jí, kpódó ɖo fí ɖěe ayǐkúngban ɔ́ kpo nu dó é bǐ xwíí kpó. Azǎn 11 ɖíe din wɛ Jezu ɖo xó énɛ́ ɖɔ nú yě wɛ, bó ɖɔ nú yě lo kpé, lobo yi sɛ́xwé tomɛ. É yi jǐxwé, bɔ è mɔ ɛ bɔ é ɖo yiyi wɛ kákáká bó yi bǐ, bɔ akpɔ́kpɔ́ lɛ́ɛ yě mì i. Étɛ́ wɛ ahwanvú Jezu tɔn lɛ́ɛ ka ná wa din? Yědɛɛ lɛ́ɛ ɖíe, mɛ e gúdo wɛ yě jɛ, lobo jó nǔ bǐ xwíí dó é ɔ́, mɛ ɔ́ nɛ́ è o hu nɛ́, bɔ yě o vɛ́ sín ɖɔ é fó dó fínɛ́ wɛ sín cóbɔ mɛ ɔ́ lɛ́ wá fɔ́n. É ka fɔ́n gúdo ɔ́, étɛ́ ka wá jɔ? Nǔ e jɔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé é ɖe éɖée xlɛ́ yě nú azǎn 40 mɔ̌ hwɛ̌ cóbó wá yi sɛ́xwé tomɛ. Bɔ hwenu e é xweyǐgbe ɔ́, énɛ́ é ɖɔ nú yě ɖɔ yě ní nɔ te ɖo Jeluzalɛ́mu nɛ́. Yě lɔ ka ɖó agbɔ̌n mɔ̌hunkɔtɔn lɔ bó tɔ́n jɛ toxo mɛ bó ɖo xó ɖě ɖɔ wɛ ǎ. Mi ná flín ganjí ɖɔ lé, hwenu e è wlí Jezu ɔ́, Piyɛ́ɛ wɛ nɔ fínɛ́ lo ɖɔ lé émí kún tunwun i kpɔ́n gbeɖé ó. Nyɔ̌nu tósín sín nukɔn wɛ é ɖi xɛsi ɖaxó énɛ́ ɖe, lobo mɔ́ nǔ tawun ɖɔ lé émí kún tunwun Jezu kpɔ́n gbeɖé ó. Hǔn, ée Jezu ɖɔ nú yě bó ɖɔ yě ní yi bó yi cí bó ɖo Jeluzalɛ́mu bó ɖo te kpɔ́n émí bónú émí ná sɛ́ gbɔdónúmɛtɔ́ ɔ́ sɛ́ dó ɔ́, nǔgbó ɔ́ yě lɔ yi Jeluzalɛ́mu ɔ́, yě ɖo fí ɖokpó, yě bǐ xwíí ɖo fí ɖokpó. Mawuxó ɖɔ nǔ e wa wɛ yě ɖe ɔ́ nú mǐ ǎ, amɔ̌ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná wá mɔ ɖɔ ɖɛ xo jɛ́n yě ná ɖe, ɖó yě ɖó ná xo ɖɛ din bó ná kpɔ́n ɖɔ nya e gúdo wɛ mǐ jɛ ɔ́ nɛ́ ko yi nɛ́, nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn din, nɛ̌ gbɛ mǐtɔn ka ná cí gbɔn? Héo, é ka ɖɔ émí ná sɛ́ mɛ ɖě dó, mǐ ná kpɔ́n lě mɛ ɔ́ ka ná wá gbɔn ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín ɖɛ wɛ è nǎ ɖo xixo wɛ ɖo fínɛ́. Ée yě ɖo fínɛ́ kpowun ɔ́ jɛ́n zǐngídi ɖaxó ɖé ɖi gbe, bɔ Yɛsinsɛn jɛ te dó yě jí ɖi zo ɖɛ́ ɖɔhun, bɔ yě bǐ jɛ gbe vovovo dó jí. Ée zǐngídi ɔ́ ɖi gbe ɔ́ lo, nǎ yi ba yi kpɔ́n, nǎ yi ba yi kpɔ́n étɛ́ ka jijɛ wɛ a jí ɔ́, mɛ lɛ́ɛ wá jɛ fínɛ́ ɔ́, yě ko ɖo xó se wɛ, bɔ mɛ e gosín fí tɛnmɛ tɛnmɛ káká jɛ Libíi mǐtɔn, o Sirɛ́nu gbé jí, o Klɛ́ti gbé jí, fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko wá fínɛ́ kpɔ́ gégé. Fí énɛ́ wɛ yě jɛ xó Mawu tɔn se jí dó gbe yětɔn mɛ. Yě bǐ ɖɔ: Aan, nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐ ɖo gbe mǐtɔn lɛ́ɛ se wɛ? Mɛ ɖěe ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ma nyí Galilée nu wɛ yě ka nyí a? Ani ka zɔ́n tawun bɔ yě ɖo xó Mawu tɔn ɖɔ dó gbe mǐtɔn mɛ bɔ mǐ ɖo sise wɛ? Nǔ e zɔ́n bɔ nǔ nyí mɔ̌ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé nǔkún-yíya sín xwe wɛ è nɔ ɖu ɖo azǎn mɔ̌hunkɔtɔn gbe, bɔ vǐ ɖo xwé, vǐ ɖo gle, ɖi lě e è nɔ kplé ká ɖo Fɔn mɛ ɔ́ ɖɔhun wɛ vǐ ɖo xwé, vǐ ɖo gle lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó ná wá, bɔ è nǎ wá bló nǔníná ɖé nú Mawu mavɔ mavɔ ɔ́. É ka ɖo mɔ̌ có, è ka nɔ lɛ́ vɔ́ zɔn dó énɛ́ ɔ́ wú lobo nɔ wá kplé, xɔ́ntɔn sa mɛtɔn lɛ́ɛ nɔ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ xó, bó nɔ jɛ awǎ ɖo hwɛndo mɛ. Ɖó WhatsApp ɖě ɖíe ma ɖe hwe ɔ́ nu bɔ è nǎ ɖo nǔ sɛ́ dó mɛ wɛ ǎ e, o Zoom ɖě ma ka ɖe bónú è nǎ ɖo xó ɖɔ gbɔn kan mɛ wɛ bɔ è nǎ ɖo yɛ mɛtɔn mɔ wɛ nɛ́. Hǔn énɛ́ ɔ́, è nɔ gɔn ǎ, nú títímawo xú hɔhɔ jí ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, è nɔ wá. É wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ sukpɔ́ sɔ mɔ̌ ɖo Jeluzalɛ́mu hwe tɔn nu. É ɖíe mɛ mumɔ hán ɖo mɛ mɛ ǎ e. Mɛ ɖé lɛ́ɛ jɛ fínɛ́ kpowun lobo jɛ xó sún jí lo ɖɔ lé, a ma gbɔjɛ́ ǎ, zǎnzǎn han ɖé wɛ kpé kejí nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě nu soɖabi gɔ́ xo é ɔ́, yě ma tunwun nǔ e è nǎ ɖɔ ǎ lo ɖo nǔ wlá ɖɔ wɛ fínɛ́ wɛ sín. Nǔgbó ɔ́, soɖabi ɔ́, é nɔ bló nǔɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ mɔ bo nɔ ɖɔ á, nú nya énɛ́ ma nu ahan ǎ, é sixú bló mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, nǔ e mɛ xomɛ ɔ́ jí ahan nɔ mú mɛ dó. Nya ɖé wɛ ɖɔ lé, è ɖɔ nú émí ɖɔ émí nu soɖabi sukpɔ́ ɔ́, lé émí kún sɔ́ sixú mɔ gǎn bó ná yi xwé ó. Din ɔ́, émí ka nu din bɔ é kpé kejí nú émí din é ɔ́, é kún sɔ́ nyí ɖɔ émí lɛ́ɛ wɛ ɖo yiyi wɛ ó mɛ jí, dǒ lɛ́ɛ wɛ jɛ yiyi jí din. A, è nu soɖabi ɔ́, é nɔ jlɛ́ nǔ ɖo gbɛtɔ́ sín gbɛzán mɛ. Amɔ̌, soɖabi wɛ ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo fí ǎ. Piyɛ́ɛ wá yí xó bó ɖɔ nǔ énɛ́ kún ka nyí soɖabi xó ó mɛ jí. Xó e Mawuxó ko ɖɔ ɖ'ayǐ ɖo Jowɛ́li sín wěma ta 2gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, é wɛ ɖo jijɛ wɛ. É wɛ nyí ɖɔ lé: Mawu sín Yɛ mímɛ́ ɔ́, é ná kɔn dó mɛ bǐ xwíí jí. Bɔ nǔgbó ɔ́, bɛ̌ sín gbe énɛ́ gbe ɔ́, Piyɛ́ɛ ɖɔ xó, bó ɖɔ Mawu xó, bó ɖɔ Jezu xó, bó ɖɔ Jezu jɛ́n wɛ yě bǐ ná ɖi nǔ ná lobo ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. Jezu jɛ́n yě ɖi nǔ ná bó nyí sɛ́xwéví. Gbe énɛ́ gbe ɔ́, gbɛtɔ́ 3000 wɛ yí se. Yě mɛ 120 wɛ ka ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ, bɔ gbɛtɔ́ 3000 yí se zɛ̌nzɛ̌n. Mi mɔ ɖɔ lé azɔ̌ wɛ wá flɛ́ wá dɔ́ nɛ́ ǎ é? Mǐ sɔ́ mɔ Piyɛ́ɛ kpódó Jezu sín ahwanvú lɛ́ɛ ɖě kpó, bɔ yě lɛ́ ɖi xɛsi nú tonukún lɛ́ɛ káká lobo hɔn, bɔ è sɔ́ sixú kpé Mawuxó ɔ́ wú bó ɖɔ ǎ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mǐ sɔ́ mɔ kpɔ́n gbeɖé ǎ, káká bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ gbɛ yětɔn bǐ bó zé sá vɔ̌ nú Mawu, zé sá vɔ̌ dó Jezu sín ta mɛ. Étɛ́ wɛ mǐ ka nɔ mɔ égbé? Ényí Yɛsinsɛn mímɛ́ sín tejijɛ sín xwe ɔ́ jǎwe ɔ́, nǔgbó ɔ́, yǐsénɔ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mǐ ná vɔ́ fɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ, bɔ kplɔ́n nɔ ɖo yiyi wɛ. Sɛzán e nɔ wá kpé dó azǎn égbé tɔn ɔ́ nu din ɔ́, è nɔ mɔ kplɔ́n sukpɔ́, bɔ è nɔ fɔ́n mɛ ɖo gbigbɔ mɛ. Hweɖé lɛ́ɛ nu tíin lɔ ɔ́, è nɔ dó gbe ŋkɔŋkɔ, agun vɔ̌fɔ́n tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, gbe ŋkɔŋkɔ dídó ɔ́, é nɔ xo cabǐ, bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ ta akiti ɖésú tawun. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n nyɔ́, lo ɔ́, étɛ́ wɛ è ka nɔ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wa ná? Mǐ vɔ́ fɔ́n gbɔn mɔ̌ kpó, mǐ ma vɔ́ fɔ́n gbɔn mɔ̌ kpó, étɛ́ wɛ mǐ ka nɔ wa nú Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́? Hwetɔnnu ɔ́, Jezu ɖɔ lé: nú mɛɖé mi ná yí Yɛsinsɛn mímɛ́, mi nɔ te káká ní wá, nú é wá jɛ́n wɛ ɔ́, mi ná nyí kúnnuɖetɔ́ ce ɖo Jeluzalɛ́mu, fí e mi ɖe é, ɖo Judée, fí e sɛkpɔ́ fínɛ́ é, ɖo Samalíi, fí e mi ma nɔ yi gbeɖé ǎ é, ɖo fí e ayǐkúngban ɔ́ kpo nu dó é, fí e mi ma tlɛ tunwun kpɔ́n ǎ é. Amɔ̌ égbé din ɔ́, è ɖu Yɛsinsɛn mímɛ́ jɛ te sín xwe kpó, è ma ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn kpó, mǐ kpódó mɛ e ma tunwun Jezu ǎ lɛ́ɛ kpó nɔ nɔ kpɔ́ kákáká nú xwe nabí ɖé ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ, có mǐ nɔ sixú hun nu mǐtɔn, lobo ná ɖɔ n'i ɖɔ lé: Jezu yí wǎn nú we ɔ́, mǐ nɔ sixú hun nu mǐtɔn bó ná ɖɔ ǎ. Ɖó è nɔ ɖɔ lé: nú un ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, nǔ ɖě é ɖi ɔ́, un kún tunwun ó, alǒ é ná jɛ hweyivɔ́ jí dó e. É ma jɛ yɛtɛn jí dó e ǎ, étɛ́ kan mǐdɛɛ ɖ'é mɛ? Jezu ɖɔ lé è ní ɖɔ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ káká lobo zé gbɛ yětɔn zé sá vɔ̌ ná. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, nɛ̌ é ná nyí gbɔn? Mǐ ná ɖɔ ǎ cé? Dandan mɛ wɛ é ɖe bɔ mǐ ɖó ná ɖɔ. Din ɔ́, nǔ ɖěvo ɖíe: ée Jezu ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, azǎn égbé tɔn ɔ́, é nyí azǎn ɖé bɔ è ɖe dó vo, bɔ nǔ e mǐ nɔ bló lɛ́ɛ gěgé tíin, bɔ é nyí ɖɔ è nǎ ji han bó kpa Mawu, bó ná mlá Mawu ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, é jɛ te wútu. É nyɔ́. Mǐ ná xo ɖɛ bó jɛ awǎ, é nyɔ́ pɛ́ɛ́, Yɛsinsɛn mímɛ́ jɛ te. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ ka kpé a? É kpé gbeɖé ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, tɛnigbe e jɛ Yɛsinsɛn mímɛ́ jɛ te ɔ́ sín xwe ɔ́ gúdo ɔ́, è nɔ yi azɔ̌ mɛ ǎ. Azɔ̌ mɛ ma yi énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka nɔ zán gbɔn? A nǎ mɔ ɖɔ lé xuta lɛ́ɛ ná gɔ́, bɔ gbɛtɔ́ ná sukpɔ́; è nǎ ɖu nǔ bó nu ahan. Mɛ e nyí yǐsénɔ lɛ́ɛ lɔ ná yi, lobo ná yi kplɔ́n. Ényí mɛ e nyí mɛxó kpɛɖé ma sɔ́ nyí dɔ̌nkpɛvú ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ná ɖɔ: Éeǒ, nǔ lělě kpo ɖo así ce bɔ un ko bló ɖ'ayǐ ǎ; hwenɛ́nu wɛ è nɔ tɔ́n bó nɔ yi kpɔ́n mɛɖé. È sɔ́ nɔ zé hwenu, bó nɔ ɖɔ: Mawuxó ɔ́, ɖěe Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ jɛ te, bɔ è vɔ́ mì fɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, ná sixú yi bó yi ɖɔ Mawuxó ɔ́ nú mɛɖé ɔ́, è sɔ́ nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Étɛ́ wɛ Jezu ka ba nú mǐ? Jezu ba ɖo mǐ sí ɖɔ lé mǐ ní nyí kúnnuɖetɔ́ e nɔ ɖɔ xó é, ée è nɔ mɔ é, ɖi gbǎvínǔkpɛ́nnɔ ɖɔhun. Gbǎvínǔkpɛ́nnɔ ɔ́, mɛ ɔ́ ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ mɛ ɔ́ sín. Énɛ́, nǔ e Mawu ba ɖɔ mǐ ní bló é nɛ́. Bɔ xóɖiɖɔ mǐtɔn, xó tɛ́ mǐ ka ná ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ? Nǔ e mǐ ná ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖíe: Jezu ɔ́, è ji i ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí Mali sín xomɛ. É zán gbɛ blɔ̌ ma ɖo wǔ. É nyí Mawu dégbédégbé bó lɛ́ nyí gbɛtɔ́ dégbédégbé. É kú ɖo aklúzu jí ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín hwɛ sín ta mɛ. Din ɔ́, é yi sɛ́xwé tomɛ, bó ɖo tɛnmɛ bló ɖ'ayǐ nú mɛ e ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ bǐ wɛ, bó ka ba ɖɔ lé mɛ bǐ ní ɖi nǔ n'i bó ná mɔ tɛn dó mɔ sɛ́xwé tomɛ. Xó ɔ́ nɛ́. Ényí mǐ ɖɔ mɔ̌ nú mɛ lɛ́ɛ gúdo ɔ́, mǐ ná nyi gbehwan sɛ́ dó yě ɖɔ: Mi ka ɖo gbesisɔ mɛ bó ná zé gbɛ mitɔn sɔ́ jó nú Jezu a? Mi ɖo gbesisɔ mɛ bónú Jezu ná yí nukɔn nú gbɛ mitɔn, bó ná kun gbɛ mitɔn, bó ná sɔ́ dó wa nǔ ɖě e jló e ɔ́ ná a? Nú mǐ ɖɔ mɔ̌ bónú mɛ ɔ́ ɖɔ: Ɛɛn, un ɖi nǔ nú Jezu nǔgbó, mǐ ná xo ɖɛ xá ɛ. Amɔ̌ é kpé ǎ, akpáxwé xóɖiɖɔ tɔn ɔ́ nɛ́; é kpo akpáxwé yɛ tɔn ɔ́. Nǔ e mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɖɔ ɔ́ ɖíe, é ɖɔ: Mi nyí xwedótɔ́ ce, ná ɖɔ Flanségbe tɔn tlɔlɔ ɔ́, bó ná ɖɔ dó fɔngbe mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ: Mi vlɛ́ mì, ɖi lě e nyi lɔ nɔ vlɛ́ Klísu gbɔn ɔ́ ɖɔhun; mi bló nyɛ ɖɔhun, ɖi lě e nyi lɔ nɔ bló Klísu ɖɔhun é ɖɔhun. Nǔgbó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ mɔ Klísu ǎ; mǐ mɛ e ɖɔ Klísu xó ɔ́ nú yě ɔ́ wɛ yě nɔ mɔ. Xógó ɖé tíin bɔ è nɔ ɖɔ dó yǐsénɔ lɛ́ɛ kpódó mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó wú, bɔ é nyí ɖɔ: Wa nǔ e ɖɔ wɛ un ɖe é, ma wa nǔ e wa wɛ un ɖe é ó. Xógbe énɛ́ ɔ́, é ɖó blɔ̌ ɖo wǔ. Blɔ̌ tɛ́ wɛ xógbe mɔ̌kɔtɔn ka ɖó? Nǔ e wa wɛ mǐ ɖe é ɔ́ nɔ sú xó hú gǎn nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe é, ɖo hwe gěgé nu, má ɖɔ hwe bǐ nu wɛ ná ɖɔ. Hǔn é nyɔ́ bɔ mǐ ná ɖɔ xó nǔgbó, amɔ̌ mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé awu wéwé wɛ ɖo kɔ nú mǐ, bɔ awu énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ nǔ wiwi alǒ nǔ vɔvɔ kléwún ɖé jɛ mɛ ɔ́, to bǐ wɛ nɔ mɔ, bɔ é ka sɔ́ nɔ wa ɖagbe nú Wɛn Ɖagbe e dó wɛ mǐ ɖe é ǎ. Hǔn, nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná bló. Din ɔ́, gbehwan ɖě un jló ná nyi sɛ́ dó hwi mɛ e ma ko tunwun Jezu ǎ, bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́ ɖíe: Jezu ɔ́, Mawu wɛ, bó lɛ́ nyí gbɛtɔ́. É zán gbɛ blɔ̌ ma ɖo wǔ. É kú nyi aklúzu jí dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín hwɛ tamɛ, hwɛ hwi ɖésúnɔ tɔn lɛ́ɛ tamɛ. É fɔ́n sín kú lobo yi sɛ́xwé, lobo ɖo tɛnmɛ bló ɖ'ayǐ nú mɛ e ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ kpó mɛ e ná wá ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó wɛ. A ka ba din, bó ná sɔ́ gbɛ towe sɔ́ jó nú Jezu a? A ba bónú Jezu ná yí nukɔn nú gbɛ towe a? A ba bónú hun Jezu tɔn e kɔn nyi ayǐ sín xwe ko ɖibla yi 2000 ɖíe din ɔ́, é ní jɛ kan hwi ɖésúnɔ tɔn ta a? Ényí a ba mɔ̌ ɔ́, un hɛn ɔ́, nǎ xo ɖɛ xá we. Ɖɔ xó nú mǐ kpowun ɖo +229 98 88 98 30, bɔ mǐ ná wá ɖɔ xó d'é wú nú mi. Lo ɔ́, hwi mɛ e ko tunwun Jezu, bó ma ko tunwun nǔ ɖě a nǎ wa lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ ɔ́, a ma ko tunwun lě e a nǎ bló gbɔn ǎ ɔ́, énɛ́ un ko ɖɔ nɛ́: mɔ̌ jɛ́n wɛ è nɔ dó wɛn Mawu tɔn ɔ́ nú mɛ lɛ́ɛ gbɔn é nɛ́. Bɔ ényí ɖɔ a ka lɛ́ ba bó ná lɛ́ vɔ́ ɖó nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo lě e a ka ná zán gbɔn, lobo ná ɖɔ Mawuxó ɔ́ nú mɛ lɛ́ɛ ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ, ɛntɛnɛ́ti jí ɔ́, a ba bó ná yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí ɖo ali mɔ̌kɔtɔn nu ɔ́, énɛ́ ɔ́, ɖɔ nú mǐ, mǐ ná sɛ́ we dó mɛ e nɔ bló é, ényɔ́watɔ́ cékécéké lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ è nǎ ná we kplɔ́n ée jɛ xá é, bɔ a nǎ sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Din ɔ́, gbehwan ɖokpó ɖíe un jló ná nyi sɛ́ dó we e. Mɛ nabí wɛ a ka ná ɖɔ xó Mawu tɔn ɔ́ ná, cóbɔ Yɛsinsɛn mímɛ́ sín tejijɛ sín xweɖuɖu xwe e jǎwe ɔ́ tɔn ɔ́ ná wá? Ényí a ka ɖɔ nú mɛ nabí énɛ́ ɔ́, mɛ nabí wɛ a nǎ sɔ́ sɔ́ húzú jɛ ahwanvú ná ɖo yě mɛ? Hwenu e Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ é jɛ te dó ahwanvú lɛ́ɛ jí ɔ́, mɛ bǐ xwíí jɛ́n se zǐngídi ɖaxó ɔ́ sín. Mɛ e ka se lɛ́ɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ka ɖɔ xó ɖagbe d'é wú ǎ. Éeǒ, mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ ɖɔɖɔ wǔ tɔn sín bó ɖɔ lé: Jǒ xó dó zǐngídi, alǒ zǐngídi ɖě ma tlɛ ɖe ǎ ó, zǐngídi ɖe ó, zǐngídi ma ɖe ó. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, soɖabi wɛ yě nu gɔ́ xo. Égbé din ɔ́, mǐ ɖo Mawu xó ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, ɖo tají ɔ́ ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ jí ɔ́, mɔ̌ wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo cícá nú mǐ wɛ ɔ́ nɛ́. Mɔ̌ è nǎ ɖo cícá nú we ɔ́ nɛ́. A ka ɖo gbesɔ mɛ bónú è tɛ ɖo cícá nú we wɛ ɔ́, a nǎ ɖɔ xó Mawu tɔn a? Kanbyɔ́ ɔ́ nɛ́. Xwe ɖokpó mɛ din ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ ɖu xwe mɔ̌hunkɔtɔn. Un ka ná lɛ́ vɔ́ zé yɛ élɔ́ sɔ́ wá, bɔ a nǎ zé ɖě ɖó ɖě mɛ lobo ná kpɔ́n ɖɔ nǔ e a ka bló káká jɛ gan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ ɖó hǎ bó ná kpɔ́n ɖɔ lé, a ka gbɛ́ bló ɖě d'é wú a jí. É tɛ nyí ɖɔ mɛ ɖokpó géé wɛ a ɖɔ Mawu xó ná, lobo sɔ́ ɛ sɔ́ húzú jɛ ahwanvú ɔ́, mɛ nabí e mɛ énɛ́ ɔ́ ná wá ɖɔ ná a ma tunwun nɛ́. Bo cí te bó jɛ azɔ̌ ɔ́ wú din, ɖó Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́, è sɔ́ ná nɔ te ɖo Jeluzalɛ́mu kpɔ́n ɛ ǎ. Mawuxó ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖo Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 8gɔ́, xixa mɛ 9gɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Ényí mɛɖé ma ɖó Yɛ mímɛ́ Mawu tɔn ǎ hǔn, mɛ énɛ́ ɔ́, é kún nyí Mawu tɔn ó. Mawu tɔn jɛ́n a ka nyí dóó a? Yɛsinsɛn mímɛ́ ɔ́ ko ɖo hwɛ mɛ, bo cí te dó azɔ̌ ɔ́ wú. É ná cɛ nú mi lo gbɛ́ gbigbɔ. Nɔví mitɔn, Hwɛtɛ́wuhunsa sín SIL Cameroun. É yi hweɖěvonu.